Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Dan terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Di video kali ini kembali akan saya coba mereview video drama gong lawas, yaitu yang berjudul Manik Gesing Buluh. Momen yang akan saya review kali ini adalah momen pemain legenda drama gong yang berperan sebagai Patih Agung, yaitu Pak Wayan Sugita, akan berhadapan dengan punakawan banyol, Pekak Perak, dan juga Logam. Dan topiknya kali ini adalah masalah pembeli mangga begitu. Bagaimana cerita lengkapnya? Berikut adalah videonya. Yan ngelah Gusti nyam pang bisa nyam. Sakéwala kéné. Cai jani matur ring dané Gusti Patih Agung, cang sing pati cocok, cang. Ngujang kéto? Aduh, patih nyilih pis kén cang sing uliang-uliang. To pabelin pis pabelin poh, Not. Pabelin poh. Oh. Jani cai matur aja tetelu, kan. Kéngkén? Tan uning tu, tan wénten tu, rarisang tu. Suba da lebih. Sing, nah. Nah. Tan uning tu, tan wénten tu, rarisang. Tan uning, tan wénten, rarisang. Da sangetanga. Masa Gusti Patih bisa kerud amat kéto. Bisa sing ngelah apa Gusti Patih? Iraga parekan sing kuangan apa. Mon kéné. Sangkal ada tutur cara jani, kayu putih Karangasem. Gusti Patih jelema resem. Yén iraga ja dadi patih, marucut. Nyén ada nyamén pada Gusti Patih. Antekan uli Tamblang. Antek kauh ka gumi Lovina. Sing ada nyamén pada. Abra. Wicaksana. Mawibawa. Amonto déh. Botlah bahané. Wéh. Saking mula celang cai matolih. Celang. Kabatek mirib waké suba ada durin cainé. Mawinan nglingkung lantas raos saprajani. Nah, waké ja kal ngangget ngundukané dong sing. Réh cai madan parekan saya. Bisa bakat pamelin pohé né. Nah, asing. Kéwala ada mabuat takon waké kapin cai. Dadi tumbén didian cai tangkil, nyaman cainé i Perak dija? Tan uning tu. Hah? Dong kanti kali jani kondén mata tangkil. Apa mirib gedé pesan jemaka gaéné nyaman cainé? Tan wénten tu. Sih. Saking mula gedé tengah kebené. Kabatek mirib payu ditunggu pekalukané. Sing inget ia kapin pagustian, sing inget kapin kalingan. Kéné suba. Jeneng kén kaiba, yén mula cai tan pramasuka mamarekan kapin waké. Waké masih tan lega, tan pramasuka nganggon cai parekan. Pang kén, waké matiang jelema sai Perak majani. Rarisang tu. Bisa i Perak ané ilab-labu. Ilang. Nénén malu. Paling waké nyabsab tinakan nyaman cainé. Nak dija ia mengkeb? Tan uning tu. Aéng melid san patih né né. Sih. Yén kéné ya unduké. Mirib suba saéka. Patuh itungan cai, pang maan ja mirib ngéncang waké, kéto mirib budin cainé. Tan wénten tu. Hah? Apa buin orahang ja né? Né jelema kéngkén ajak waké nyatua né? Jelema biasa dén. Dong asing petakon wakéné sautang cai tan uning tan wénten tu. Waké nak pedih né, jagur waké gidat cainé. Rarisang tu. Rarisang tu, rarisang tu. Tan uning. Tan uning. Tan wénten. Tan wénten. Rarisang. Tan uning. Rarisang. Mua mapamelin poh mu. Wéh, dong ketunun kadi kedék emplegané né. Salah tampi waké. Ningeh pesaut nyaman cainé. Asing takon waké masaut tan uning tan wénten tu. Cai ngurukang? Tan uning tu. Né jeg patuh pesauté. Jatin nak kéngkén keneh cainé ngajéng? Tan wénten tu. Ira? Ya. Deduno nu pedih pesan waké dah. Yén waké maan gedeg, pantet waké gidat cainé. Rarisang tu. Pecéléh otak cainé. Yén nu cai ditu mpuko cai. Sangkal cang orahin déwék cainé. Oh. Di tahun 2000 né nak kéweh idupé dadi jelema pang tawang ci. Ngujang kéweh? Bumi gonjang-ganjing. Oh. Saring-saringin nampi raosé nah. Beneh. Provokator liu macelep. Oh. Ané kar makada nguugang iraga manyama braya di banjar-banjar, di désa-désa. Beneh. Cang idé kén déwék cainé. Kéngkén? Cai ngelah pemimpin. Oh. Kangin tujuang, amon suba madan beneh, lan tututang ja makejang pang tetep iraga bersatu, kéto kan ja. Artiné pang nyidang iraga bersatu, berkelompok. Oh. Da raga ba nu dadi manusa mula wajar berkelompok pang tawang cai. Binatang bisa berkelompok pang tawang cai. Sangkal ada kaucap zoon politicon. Beneh. Nyidang ba idup paras-paros sarpanaya salunglung sabayantaka. Nah. Cang pang luung, ia pang bangka. Ya. Jag lumbar ja bungut cainé mapeta. Sing san cai ngajiang waké nang bedik. Di ajeng panjak cai bani kéto. Ngawag, ngawag. Nang pragatang monto. Inggih, inggih. Semeng cai neked ka karang kapatihané. Apa mirib mabuat patut aturang cai kapin waké? Madaging, madaging Gusti. Titiang rada gruduk sané wau tan purun tangkil semengan pisan. Napi mawinan asapunika? Mén nak kéngkén? Ri sedekan dané Gusti biang nyodaang wédang linggih Gusti. Mawinan titiang tangkil semeng sakadi mangkin, titiang kautus ring Ida Anaké Agung, mangdané Gusti tangkil semengé mangkin. Pang sida waké tangkil ka puri? Inggih, inggih. Sing dadi karya. Patut pisan. Dabdabang, dabdabang déwék cainé. Inggih, inggih. Tangkil. Jil surya saking ana sira ratu di biar. Hah? Éh, lubak tapis. Jelema cicing cai Not. Titiang niki nu nata sanggah. Dong gaé apa jemak cainé? Dan itulah tadi review video yang saya buat kali ini. Jika Anda suka dengan video yang saya buat, jangan lupa like. Dan jika Anda ingin mengikuti channel ini, jangan lupa subscribe. Dan jika Anda memiliki saran dan masukan untuk channel ini lebih berkembang, tuliskan di kolom komentar. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.